ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ ᑐᙵᓱᖕᓂᐊᓕᕆᕗᓯ ᐊᕐᕕᐊᓂ ᑕᒫᓂ, ᐊᕐᕕᐊᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ, ᐊᕐᕕᐊᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. Current news and affairs in Arviat. ᑐᙵᓱᒡᓗᓯ ᑕᐅᑑᔭᓚᐅᕐᓂᐊᖅᐳᓯ ᑕᒫᓃᑎᓪᓗᑕ ᐅᓐᓅᔪᖅ. ᐅᑉᓗᒥ June 16, 2026. ᐃᓐᓇ ᑲᑎᑎᑕᐅᓵᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ congratulations-ᓚᒃᑲ. End of May-ᖑᓚᐅᖅᑰᖅᑐᖅ ᐃᓐᓇ Jewel and Ukku Adams, congratulations. Married-ᓵᓚᐅᕐᒪᑕ, ᑲᑎᑎᑕᐅᓵᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᒫᓂ ᐊᕐᕕᐊᓂ. ᐅᓐᓅᔪᖅ ᐅᖃᖅᑎᐅᓂᐊᖅᑐᖓ ᐊᒻᒪ Connie Kalluak ᐊᒻᒪ Samuel Pauppa camera-ᒦᑦᑐᑦ. ᑐᙵᓱᒡᓗᓯ ᑕᐅᑑᔭᓚᐅᕐᓂᐊᕆᕗᓯ. ᑐᙵᓱᒃᑎᒋᐊᓚᐅᕐᓚᒍ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᓂᐊᒐᕋ ᐅᓐᓅᔪᖅ. ᓇᓗᓇᐃᕋᕕᑦ ᑭᓇᐅᒻᒪᖔᖅᐱᑦ? Hi, Rosanna Amarudjuak ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᖅ. ᐃᓐᓇ ᓱᓇᐅᓂᕐᒪᖔᑦ ᐊᐅᓪᓚᕈᑎᒋᑦᑕᒐᕗᑦ ᐅᖃᐅᓯᕆᓐᓇᖅᑑᓗᐊᖅᐱᐅᒃ? ᐄ, Rosanna Amarudjuak-ᖑᔪᖓ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᐅᓪᓗᖓ, four-ᓂᒃ ᓄᑕᕋᖃᖅᖢᖓ, ᐅᐃᖃᖅᖢᖓ. ᑕᒫᓂᕐᒥᐅᑕᐅᖏᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᓄᑕᖅᑲᒃᑲᓗ. ᐅᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᖁᔭᐅᔪᖅ ᐱᓕᕆᐊᕆᔪᔭᕋ ᐊᑎᖃᖅᖢᓂ research coordinator-ᐅᒐᒪ 2014 ᐱᒋᐊᓚᐅᖅᑳᖅᓯᒪᓪᓗᖓ. ᐱᓕᕆᐊᕆᔪᔭᕗᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᔪᖕᒪᑕ. ᐊᐅᓪᓛᕐᓇᖅᑐᖅ. ᐅᓇ ᖃᑉᓗᓈᑑᖅᑳᕐᓗᒍ ᐃᓄᒃᑑᕐᓂᐊᕋᒃᑯ ᓈᒻᒪᑦ. Recruit research participant, travel, provide translation and transcription service, provide training and support to other researchers, conduct interviews with ᐃᓄᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᖏᑦ, IQ, hold a meeting with elders and research participants, participate in analysis of the research findings, participate in regular research team meetings, Zoom meeting with the researchers, making pamphlets, making a banner, announcing and planning, keep data up to date and report, visit participants if they cannot come to see us, travel for a conference with other researchers. ᑖᓐᓇ ᐱᓕᕆᖃᑎᒃᑲ, ᐃᓄᐃᑦ researcher-ᐅᓪᓗᖓ ᐊᕐᕕᐊᓂ ᐊᐅᓪᓚᖅᑕᓗᕿᓪᓗᑕ, ᑲᑎᒪᒋᐊᖅᑐᕐᓗᑕ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᕐᓂᒃ ᓄᓇᓕᖕᓂᒃ. ᖁᕕᐊᓇᓱᖅᑐᖅ ᑲᑎᒪᒋᐊᖅᑐᓕᕌᖓᑉᑕ. ᐅᓇᓗᐊᑐᐊᖅ research-ᔪᔭᕗᑦ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ Keeping the Children Home. ᐃᓄᒃᑑᒐᐅᑦᑕᕐᓗᓂ ᓄᑕᕋᐃᑦ ᐊᖏᕐᕋᖅᓯᒪᑎᓪᓚᕗᑦ. ᐃᓅᓪᓗᑕ, ᐃᓄᐃᑦ ᐃᓅᖃᑎᕗᑦ ᐃᓄᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᐊᖅᓵᒐᐅᒥᐊᔪᖕᒪᑕ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᖏᑦ ᐱᖁᔨᙱᒃᑲᓗᐊᕐᓗᑎᒃ. ᑖᓐᓇ research-ᔪᔭᕗᑦ ᐊᒻᒪ ᓄᑕᕋᒃᓴᔪᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ hospital-ᐃᑦᑑᒻᒪᑦ ᓄᑕᕋᒃᓴᔪᖅ ᖃᓄᐃᔪᒻᒪᖔᑎᒌᑦ ᐊᐅᓪᓚᕌᖓᑕ ᓄᑕᕋᖅᑖᕆᐊᖅᑐᖅᖢᑎᒃ South-ᒧᑦ. ᖃᓄᐃᔪᒻᒪᖔᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᓈᓇᐅᔪᖅ ᓄᑕᕋᒃᓴᔪᖅ, ᖃᓄᖅ ᐃᒃᐱᒋᕋᓗᔪᒻᒪᖔᑦ ᕿᒪᐅᒪᖃᑦᑖᓗᑦᑐᐊᔪᒻᒪᑕ ᐃᓚᖏᑦ ᓄᑕᕋᖅᑖᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᐃᓚᓐᓈᒥᖕᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᐱᓕᕆᐊᕆᖃᑕᐅᔭᕗᑦ interview-ᑕᖅᖢᖓ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᓂᒃ ᐊᓈᓇᐅᔪᕐᓂᒃ ᖁᕕᐊᓱᑦᑕᖅᖢᑎᒃ interview-ᑕᒃᑲ ᖃᐃᔭᕌᖓᒥᒃ ᐅᑉᐸᓘᑉᐸ ᐅᕙᒍᐊᑦᓇᐅᖅᖢᖓ interview-ᒋᐊᖅᑐᔪᔭᒃᑲ different subject-ᖑᔪᒻᒪᑕ. ᐱᖁᔭᐅᔪᓂ interview-ᓱᖅᑐᖓ ᐱᓕᕆᐊᒃᓴᖃᓕᕌᖓᒪ ᐊᕐᕕᐊᓂ. ᑖᓐᓇ group ᖃᑉᓯᓂᕋᓗ ᐃᓄᖃᖅᑑᔭᖅᐸ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᔪᖅ ᑕᕝᕙᓂ group-ᒥ? ᐱᒋᐊᓕᓵᑦᑎᐊᒥᐊᖅᓯᒪᒐᑉᑕ year 2014 ᐃᓱᒪᑕᓐᓈᕋᓗᑑᓐᓈᖑᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᑦ. ᐱᕙᓪᓕᐊᕋᐅᔭᓕᕐᒪᑦ ᐃᓚᕙᓪᓕᐊᓪᓗᓂ researchers. ᐊᒥᓱᙳᖅᑕᒥᐊᖅᖢᑕ youth researchers-ᓂᑦᑕᐅᖅ ᐃᓚᖃᓕᖅᖢᑕ. ᐱᕙᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑑᒐᓗᐊᖅ, ᐊᒡᓕᕙᓪᓕᐊᔫᒐᓗᐊᖅ, ᐅᐱᒋᕙᒃᑲ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᑦᑐᑦ ᐆᑦᑐᖅᑕᖅᑐᑦ, ᑐᑭᓯᐊᒻᒪᑕ ᐃᓅᖃᑎᒥᒃᓂᒃ. ᑕᐃᒫᓚ ᑕᕝᕙᓂ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᔪᐊᕋᒪ ᑲᑎᒪᔭᖅᑐᖅᓯᒪᒑᖓᑉᑕ. ᖃᑉᓗᓈᕋᓗᔪᐃᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᑯᓴᐃᓯᒪᔪᑦ. ᐅᖃᖅᑕᔪᒐᒪ ᐃᓄᒃᑎᒍᑦ ᑕᕝᕙᐅᔪᐊᕋᑦᑕᑕᐅᖅ. We want equal rights-ᑖᕋᓗ. ᐃᓄᒃᑎᒍᑦ ᑕᕝᕙᐅᒐᑦᑕᑕᐅᖅ exist-ᒐᑦᑕ. ᖃᓄᖅ access-ᖃᖃᓗᒡᓗᑕᑕᐅᖅ ᑕᒪᓐᓇᑕᐅᖅ ᐃᓄᒃᑎᒍᑦ ᑐᓴᖁᓐᓇᖅᑐᔪᔪᖅ ᑕᕝᕙᐅᒐᑦᑕ ᐃᓄᒃᑎᒍᑦ. ᐄ, ᐃᓅᒐᑦᑕ ᐃᓛ. ᐃᒻᒥᒍᑦ ᓄᓇᖃᒻᒫᖅᖢᑕ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐱᒍᐊᒐᕗᑦᑕᐅᖅ ᑐᓴᒐᐅᑦᑕᕆᐊᖃᕋᓗᐊᕐᒪᑕ. ᐱᕙᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑕᖅᑑᒐᓗᐊᖅ research-ᒑᖓᑦᑕ, interview-ᒑᖓᑦᑕ, confidential-ᒫᔪᒻᒪᑕ ᐱᔭᕗᑦ. ᑕᐃᒪᐃᒃ mix-ᑕᐅᓪᓗᒋᑦ. ᓱᒋᐊᖃᕐᒪᖔᑦ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓱᒋᐊᖃᕐᒪᖔᑦ. ᐱᕙᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑑᒐᓘᖅᑰᖅ. ᐊᒻᒪ ᑕᒫᓂ ᐊᕐᕕᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕝᕙᓂ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᔪᑦ ᐅᕙᖓ, ᐃᕝᕕᑦ, Nadine Alareak ᖃᐅᔨᒪᔭᕋ. ᐃᓱᒪᑕᖃᒻᒫᖅᖢᑕ Winnipeg-ᒥ, Maureen. Patricia. ᐊᒻᒪ ᖃᑉᓯᓪᓗᒃᑲᓐᓂᔪᐃᒃᑭᐊᖑᒐᓗᐃᑦ ᐊᔭᓂ ᓄᓇᓕᖕᓂ ᐃᑦᑐᑦ. But ᐃᓐᓇᑕᐅᖅ ᑲᑎᒪᔭᖅᑐᓵᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕗᑦ. Winnipeg-ᒥ end of April. ᐊᓂᐊᓚᒋᐊᖃᓚᐅᕋᒪ ᑕᐃᓐᓇᑭᐊᖅ ᐅᖃᐅᓯᕆᓐᓈᖅᑑᓗᐊᖅᐸ. ᐄ, Winnipeg-ᒨᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑦᑕ conference-ᒋᐊᖅᑐᖅᖢᑕ Keeping the Children Home. ᑲᑎᒪᑎᓪᓗᑕ ᐃᓄᖃᐅᔭᖅᖢᓂ ᑖᓐᓇ ᑲᑎᒪᕝᕕᒃ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂ ᓄᓇᓕᖕᓂ ᖃᑉᓗᓈᕈᓈᓪᓗᔪᐊᓂ. ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᐅᓂᖅᐹᓚᐅᖅ prenatal ᓄᑕᕋᒃᑲᔪᕐᓄᑦ. ᐃᒻᓇ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᒋᒪᒋᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐅᒐᓗᐊᖅ ᖁᕕᐊᒋᓚᐅᒐᕋ ᐅᓂᑉᑳᕐᒪᑦ ᐃᒻᒥᒍᒎᖅ midwife-ᖃᕐᒪᑕ. ᐋᑦᓂᐊᕐᕕᐊᓂ. ᐊᐅᓪᓚᖅᑕᙱᒥᐊᖅᖢᑎᖒᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᑕᕋᒃᑲᔪᑦ ᓄᓇᒥᒃᓂ ᓄᑕᕋᖅᑖᖅᑕᒥᐊᕐᒪᑕᓕ. ᑖᓐᓇ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓛᓚᐅᖅ. ᐊᒻᒪ ᐅᓂᒃᑳᖅᖢᑎᒃ ᓄᓇᕗᒻᒥᑕᐅᕉᖅ, ᓄᓇᕗᑦ, like, ᐊᕐᕕᐊᒎᖅ midwife-ᑖᖃᑕᐅᒃᐸᑦ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᑕᒻᒫᕋᔭᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐃᓕᕋᕕᑦ that morning ᐅᖃᐅᓯᕆᔭᐅᓂᖅᐹᓚᐅᖅ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ ᐃᓚᖏᑦ ᑐᓴᐅᒪᑦᑕᖅᖢᒐ ᐊᒃᓱᕈᕐᓂᕆᔭᐅᔪᔪᑦ ᐃᓄᓕᕆᔩᑦ ᐱᖃᑕᐅᔭᕌᖓᑕ. ᐃᑲᔪᖅᑐᕐᓇᕐᔪᐊᕐᒪᑦ ᐊᒃᓱᕈᕐᓂᕐᒧᑦ, ᐱᖁᕐᓂᕐᒧᑦ, ᐃᑲᔪᕐᓂᓗᒃᑕᖅᑐᒎᒐᓗᐊᖅ ᑕᕝᕙ ᐊᒻᒪ ᑕᒪᓐᓇ ᐊᐅᓪᓛᕐᓂᕐᒧᑦ ᓄᑕᕋᖅᑖᔭᖅᑐᕌᕐᓂᕐᒧᑦ, ᐊᖓᔪᖅᑳᑦ ᑕᒪᐃᓐᓂᒃ ᐊᐅᓪᓛᕐᓗᑎᒃ ᓄᑕᕋᖅᑖᔭᖅᑐᕐᓗᑎᒃ ᐊᒻᒪ ᐅᑯᐊ ᓄᑕᕋᓐᓈᖏᑦ ᕿᒪᓚᐅᕐᓗᓂᒋᑦ. ᐊᔪᕐᓇᖅᓯᒻᒫᔪᖕᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᒪ ᐊᒻᒪ ᑮᓇᐅᔭᖅᑐᕆᐊᖃᒻᒫᒥᔪᓪᓗᓂ. ᐅᓇ Montreal-ᒧᑦ conference-ᒋᐊᖅᑐᖅᓯᒪᖕᒥᒐᒪ ᐊᔾᔨᒌᙱᒻᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᓕᕆᐊᖅᐳᑦ research. ᑖᓐᓇ conference-ᒦᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋ ᐃᓄᓕᑦᑎᐊᒻᒪᕐᖑᓪᓗᓂ one room ᐃᒻᒪᖄ 3000-ᖃᓗᐃᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᑦ, ᓄᓇᓕᖕᓂᒃ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᑦ ᑕᕝᕙᓂ ᐃᑳᖅᓯᒪᔪᑦ. Social services-ᓂ conference-ᖑᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᑖᒻᓇ ᐅᕐᓂᓚᐅᒐᕋ ᑐᓵᒋᐊᖅᑐᖃᑕᐅᓪᓗᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᓯᕗᓂᕐᒦᓪᓗᑎᒃ healing-ᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᓱᓇᐅᒃᐸ ᑕᕝᕙᓂ ᓯᕗᓂᕐᒥ ᐅᓂᑉᑳᖅᑐᑦ. ᐊᐅᓚᔨᔭᕐᒥᓂᒃ ᐱᓯᒪᔭᐅᓂᑯᕐᒥᓂᒃ ᐃᓄᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, ᖃᓄᕋᓗᒃ ᓱᔭᐅᑕᓚᐅᕐᒪᖔᑕ ᐅᓂᑉᑳᖅᑐᑦ. ᑐᑭᓯᓚᐅᒐᕋ ᑖᓐᓇ healing-ᒪᑕ in front of people ᐅᓂᑉᑳᖅᑎᑕᐅᒻᒪᑕ. ᓇᒡᓕᓇᑦᑎᐊᒥᐊᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᓈ ᐃᓄᓕᕆᔨᒃᑯᑦ ᐱᓯᒪᓂᑯᐃᑦ table-ᒦᓪᓗᑎᒃ stage-ᒥ ᐃᒻᒪᖄ 8, 10-ᖃᓘᓪᓗᑎᒃ ᐅᓂᑉᑳᖅᑕᐅᔭᕐᒪᑕ ᓴᐃᒪᙱᑦᑎᐊᒥᐊᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᐅᓂᑉᑳᒐᐃᑦ ᑐᓵᒐᒪ, ᖁᕕᐊᓱᒻᒫᖅᖢᖓ same time. ᒪᒥᑉᐸᓪᓕᐊᒻᒪᑕ ᐅᓂᑉᑳᕐᒪᑕ. ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓗᕿᐅᔭᕐᓂᒃ conference-ᒋᐊᖅᑐᔪᔪᒍᑦ. ᖁᕕᐊᓇᕆᑦ ᑐᑭᓯᕚᓪᓕᑦᑎᐊᒥᐊᕐᓇᖅᑐᖅ ᐃᓅᖃᑎᑉᑎᓐᓂᒃ, ᐃᓅᓯᑉᑎᓐᓂᒃ. ᐊᔾᔨᒌᙱᓪᓗᑕᕐᒪᑕ ᖃᑉᓗᓈᑦ, ᐃᓄᐃᑦ, ᕿᕐᓂᖅᑐᐊᓗᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᓪᓗᑎᒃ, ᑲᑎᒪᔭᖅᑐᔪᒐᑉᑕ. ᐊᒻᒪ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓕᕆᖃᑎᒋᔪᔭᕗᑦ ᐊᓯᐊᓂ ᓄᓇᓕᖕᓂ ᐱᖃᑕᐅᓪᓗᑎᒃ ᐱᖃᑕᐅᒻᒫᔪᔪᑦ, like different cities. ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᔪᔪᑦ. Plan-ᖃᐅᔭᕐᓗᑕ or plan-ᓯᒪᓗᓂ ᐊᐱᖅᓱᖃᕐᓗᑎᒃ ᑭᑐᖃᓗᐃᑦ ᐱᒍᐊᕐᒪᖔᑕ, ᓇᓗᓇᐃᓕᑉᐸᑦ ᓇᒧᐊᓈᕐᒪᖔᑕ ᑖᒐᓗ. ᐊᒻᒪ ᐃᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐃᖅᑲᐃᔭᕋ prenatal-ᒧᑦ ᖃᓄᕆᓐᓇ photo contest. ᖃᖓᐃᓐᓇ last year, 2 years ago-ᖑᖅ. ᐄ, photo contest-ᖃᓗᑎᑦᑎᒫᓱᒐᒪ ᐱᖁᔨᔭᕌᖓᑕ, pamphlets-ᓕᐅᕋᓗᓐᓈᕌᖓᑕ, or banners. ᑖᓐᓇ non-profit organizers-ᖑᒐᑉᑕ researchers ᐅᖁᔭᐅᓕᕌᖓᒪ photo contest-ᖃᓗᑎᑦᑎᔪᔪᖓ. ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᑦ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓱᒃᑐᑦ. Pictures-ᑎᐊᕆᑦᑎᐊᒥᐊᔪᖕᒪᑕ ᐃᓚᖏᑦ. ᐊᒻᒪ ᓵᓚᒃᑲᐅᓯᐊᖅᑖᔪᓪᓗᑎᒃ gift card-ᓂᒃ ᐃᑲᔫᑎᓕᓪᓗᔪᐊᖅ. ᐊᔪᙱᓂᐅᑎᕋᓗᖕᓂᒃ ᑕᒪᒃᑯᐊᕋᓗᖕᓂᒃ ᑐᓂᔭᐅᓚᐅᖅᓯᒪᕕᑦ ᑕᕝᕘᓇ? ᐄ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕆᐊᖅᓯᒪᔪᖓ ᑲᑎᒪᒋᐊᖅᑐᒫᖅᖢᖓ conference Montreal-ᒧᑦ. ᐅᓇ certificate-ᑖᕐᓂᑯᒐ ᐊᑎᖃᖅᖢᓂ research ethic based on Tri-Council Policy Statement, Ethical Conduct for Research Involving Humans, number-ᖃᖅᖢᓂ TCP 2 CORE 2022. ᑖᓐᓇ certificate-ᑖᕆᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋ 3 years ago-ᖑᖅᑯᖅ. ᓱᓇᒥᒃᑭᐊᖅ ᐅᖃᐅᓯᕆᙱᑕᑉᑎᓐᓂᒃ ᐃᓚᐅᓈᕈᐊᓄᑦ ᐅᒃᑯᐃᖅᓯᒪᒻᒪᑦ. ᐄ, ᖁᕕᐊᒋᐅᔭᒥᐊᒐᕋ ᑖᓐᓇ ᐱᓕᕆᐊᕋ researcher. ᐲᓐᓇᒥᐊᔪᐃᑦᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊ ᐱᔭᒃᓴᖃᓕᕌᖓᒪ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ interview-ᔪᒐᒪ. ᖁᕕᐊᒋᔭᒃᑲ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑕᑦ ᐱᔫᒥᓱᒃᑳᖓᑕ. ᐃᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐅᓯ ᖃᖓᓐᓈᑦᑕᐅᖅ ᑕᒫᓂ survey-ᓚᐅᖅᓯᒪᔪᓐᓂᒫᕆᒃᑯᐊ ᐋᖅᑭᐅᒪᕝᕕᖕᒥ ᓂᕿᓂᒃ ᐱᔾᔪᓯᖅᖢᓂ. ᐄ, ᐊᔾᔨᒌᙱᒐᔭᖅᑰᕋᑦᑕ ᐅᕙᒍᑦ ᐋᖅᑭᐅᒪᕝᕕᒃ, ᐃᒻᒥᒍᑦᑕᐅᖅ ᐱᔪᔪᖅ ᐋᖅᑭᐅᒪᕝᕕᒃ. ᐅᕙᒍᑦ researchers ᐱᒑᖓᑦᑕ ᐊᔾᔨᒌᙱᖦᖢᓂ topic-ᖓ. ᐃᓛᓐᓂ ᑲᑎᒪᑎᑦᑎᓪᓗᑕ ᐃᑲᓂ ᑲᑎᒪᕕᒃ Suites, ᑕᐃᑲᓂ ᓂᕆᑎᑦᑎᓗᕿ ᐅᖃᓪᓗᕆᒃᓵᖅ ᐊᕐᓇᐅᖃᑎᑦᑎᓐᓂ. ᐃᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐊᔾᔨᒋᙱᑖᓂᒃ ᐱᓚᐅᖅᓯᒪᓐᓇᕐᓕᐊᖑᖅᑯᖅ ᑲᑎᒪᕕᒃ Suites, EC ᓴᓂᐊᓂ survey-ᓚᐅᖅᓯᒪᔪᓐᓂᒫᕆᒃᑯᐊ. ᐄ, ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ topic survey and interview-ᖃᐅᔭᒥᐊᔪᔪᖅ time-ᖃᓕᕌᖓᑦ ᐊᒻᒪ ᑎᑭᓯᒪᔪᖃᓕᕌᖓᑦ ᐱᓕᕆᔨᑎᑉᓂ. ᑖᒃᑯᐊᖃᓗᐃᑦ ᖃᐅᔨᒪᙱᑦᑐᕐᓄᑦ or ᖃᐅᔨᒋᐊᕈᐊᕋᔭᖅᑐᕐᓄᑦ, ᖃᓄᖃᓗᒃ ᓇᕝᕚᖅᑑᓗᐊᕋᔭᖅᐸ or ᖃᓄᖅ ᑐᓴᐅᒪᒃᑲᓐᓂᕋᕋᔭᖅᐸ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᔾᔪᑎᒋᓗ. ᐄ, researchers ᑎᑭᕋᓗᒃᑳᖓᑕ ᐅᑯᐊ ᐊᒃᑐᑦ ᐃᒻᒪᖄ ᐃᓐᓇᐃᑦ Facebook-ᖃᕋᓗᙱᑦᑐᑦ ᑐᓴᐅᒪᑎᒍᐊᕈᒃᑭᑦ ᐊᕐᕕᐊᖅᐸᓗᒃᑰᕋᔭᖅᑐᖓ ᑐᓴᖅᑎᓗᒋᑦ. ᐊᒻᒪ Facebook group-ᑖᓵᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑉᑕ ᖃᖓᒐᔭᖅ Facebook social media-ᒥ ᐊᑕᓕᖅᑐᖅ, our group Keeping the Children Home, public notice-ᖃᓗᖕᓂᒃ ᐱᖁᔭᐅᓕᕌᖓᒪ social media-ᑯᑦ, Facebook-ᑯᑦ or ᐊᕐᕕᐊᖅᐸᓗᒃᑯᑦ ᑐᓴᖅᑎᑦᓯᔪᔪᖓ ᑎᑭᓯᒪᔪᖃᓕᕌᖓᑦ. ᑕᐃᒪ ᑕᐅᖅ ᐃᓚᖃᓗᑉᓯᓄᑦ ᐅᕝᕙᓘᕝᕙ ᖃᐅᔨᒪᔭᕐᓄᑦ ᑕᐅᕙᐅᕗᑎᕈᐊᕐᓂᕈᕕᑦ ᐅᒃᑯᐃᖅᓯᒪᔪᖅ. ᐃᓚᒃᑲ ᑐᓴᔪᑦ hello-ᖅᐸᒃᑲ. Hello. ᐄ, Rosanna Amarudjuak from Arviat. ᒪᑦᓇ ᐊᐱᖅᓱᖅᑑᓗᐊᓚᐅᕋᑉᓯᖓ. ᑕᐃᒪ ᐅᕙᑦᓯᐊᖅ ᐅᖃᐅᓯᕆᓚᐅᒐᖅᐳᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᑐᑭᓯᓐᓇᑦᓯᐊᖅᑰᒪᑦ researchers ᐃᓄᖕᓂᒃ ᐃᑲᔪᕐᓂᓗᒃᖢᑕ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓕᕆᐊᕆᐅᔭᒎᖅᑐᖅ ᐊᒥᓲᔫᖢᑎᒃ ᐱᓕᕆᔩᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᒻᒫᖅᖢᑎᒃ ᑐᑭᓯᓐᓇᓕᖅᑰᒪᑦ. ᐳᐃᒍᒐᕋ ᐱᑖᓵᓚᐅᒐᕋ business card ᐅᖃᖅᓯᒪᓪᖢᓂ Rosanna Amarudjuak, Inuit Researcher, ᓱᓇᖃᓘᖕᒪᖔᕐᒪ, my contact information-ᖃᓗᐃᑦ ᑐᓂᔭᐅᑕᖁᒐᓗᐊᕐᒪᑕ ᐳᐃᒍᕈᐊᑦᑎᐊᒻᒪᕆᒐᕋ ᑖᓐᓇ. ᓱᓇᖃᓘᖕᒪᖔᕐᒪ ᐱᓵᓚᐅᕋᒃᑯ maybe 2 months ago. ᑕᕝᕙᑭ TV live stream-ᒧᑦ ᐱᐅᓚᐅᕋᒪ. ᖁᕕᐊᒋᓚᐅᒐᕋ ᑖᓐᓇ ᐊᐱᖅᓱᒐᐅᓕᕋᒪ title-ᑖᕈᐊᕐᒪᖔᕐᒪ, ᐊᖏᖅᖢᖓ ᐱᓕᕆᖃᑦᑕᓗᐊᓕᖅᑰᕋᒪ, ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᖅ ᓱᓇᓕᕆᔨᐅᖕᒪᖔᕐᒪ. ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓗᕿᐅᔭᐃᑦ topics interview-ᖃᓗᔪᔭᕗᑦ, ᐱᓕᕆᐊᒃᓴᕋ researcher ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᐱᐅᔭᒥᔪᔪᖅ. ᐊᐱᖅᑯᓯᒃᓴᖃᕌᖓᑉᓯ ᑕᐃᒪ ᐊᐱᖅᓱᑕᒥᐊᖅᓯᖓ. ᐄ, ᒪᑦᓇ ᐊᖏᖅᓯᒪᔫᓗᐊᓚᐅᕋᕕᑦ ᑕᒫᓂ ᐊᐱᖅᓱᕈᐊᖅᑎᓪᓗᒃᑭᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᔾᔪᑎᒋᓗᒍ. ᐄ, ᒪᑦᓈᖅᐳᖓᑦᑕᐅᖅ ᐃᓕᑉᓯᓐᓂᒃ. Cut. Cut. ᐄ, ᖁᕕᐊᓇᖅᑯᓂ ᐅᑎᖅᓯᒪᓕᕐᒥᔪᒍᑦ, ᐅᓇᓕ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᓚᐅᕐᓚᒍ ᐅᓐᓄᔪᖅ ᑐᙵᓱᒃᑎᓐᓂᐊᖅᐸᕋ. ᓇᓗᓇᐃᖅᑳᕈᕕᑦ ᑭᓇᐅᖃᓗᖕᒪᖔᖅᐱᑦ? ᐄ, ᐅᕙᖓ Jolene Curley from Arviat, Nunavut. I'm working for Hamlet of Arviat as Director of Community Development. ᑖᓐᓇ Director of Community Development oversee-ᑕᖅᖢᓂ recreation, drop-in, sports park, ᑖᒃᑯᐊᖃᓗᖕᓂᒃ ᐅᐊᑦᓯᔨᐅᓪᓗᖓ, fundings-ᓂᒃ ᕿᓂᓱᖅᖢᖓ ᐱᔭᕆᐊᓕᖕᓂᒃ or ᓱᓇᖃᓗᖕᓂᒃ ᐱᔭᕆᐊᖃᖅᑐᓂᒃ fundings-ᖃᓗᖕᓂᒃ ᕿᓂᓱᕋᒪ, and may I call myself planner. ᑖᒃᑯᐊᖃᓗᐃᑦ ITK-ᒃᑯᖃᓗᐃᑦ event-ᒥᒃ ᐱᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᑕᐃᑲ plan-ᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋ ᐅᐊᓪᓗᒍ. ᐄ. ᑕᐃᒪ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᕌᓗᖕᓂᒃ ᑕᒪᓐᓇ ᒫᓐᓇ, like, summer job-ᖃᕋᓗᖕᓂᐊᕆᕙ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᒃ break-ᓕᖅᐸᑦ? ᐄ, ᐅᒃᑯᐊᕐᕕᒃᓴᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᖃᖓᐃᓛᒃ Friday. Friday-ᒥ 12-ᖑᑎᓪᓗᒍ, ᖁᕼᐃ 12. But ᐄ, Friday. Friday-ᒥ last week ᐅᒃᑯᐊᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ summer students resumes ᖃᐅᔨᓴᓚᐅᕋᑉᑎᒍ. ᑕᐃᒪ ᐱᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑑᒐᓗᐊᖅ, 22-ᖑᓕᖅᐸᑦ ᐱᒋᐊᕐᓗᑎᒃ. But selection ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᐅᒐᓗᐊᖅ, ᐱᓕᕆᓂᐊᓕᕐᒥᔪᒐᓗᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᑦ summer jobs. ᖁᕕᐊᓇᐅᔭᒥᐊᓲᖅᑐᖅ, ᖁᕕᐊᓇᕆᑦ ᐱᓕᕆᖃᑎᒋᓪᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᑕᕋᓐᓈᑦ. Like, they get attached to you. Like, they become family 'cause recreation is like family. ᑭᑐᓗᒃᑖᑦ ᐱᓕᕆᔪᔪᑦ recreation-ᑯᓐᓂ, like, ᐃᓚᒌᓕᓱᕋᑉᑕ. ᑕᐃᒪ ᐅᒃᑯᐊᕐᓯᒪᒋᐊ, ᐃᓛ ᐅᒃᑯᐊᐸᓪᓚᒋᐊᕈᒫᓕᕐᒪᑦ, ᓱᓇᐅᕋᓗᒃᐸ recreation-ᒥ, summer camp, drop-in? ᐄ, summer camp ᒫᓐᓇ ᐱᓕᕆᐊᕆᒐᑉᑎᒍ plan-ᖃᐅᔭᒻᒫᖅᖢᑕ. ᑕᐃᒪ advertisements Facebook page-ᒦᓕᖅᑐᖅ Hamlet of Arviat, ages from 7 to 10, 11 to 14, different-ᖑᓂᐊᕐᒪᑕ, 7 to 10 ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᖅᖢᑎᒃ first-ᖑᓗᑎᒃ then 11 to 14 years old second, so middle of July drop-in-ᒥᑦ ᐱᓕᕆᔪᖃᕐᓂᐊᕐᒥᓪᓗᓂ summer students-ᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᒫᓐᓇ process ᐱᐅᔭᕋᑉᑎᒍ, ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᒐᓗᐊᖅ ᖃᐅᔨᑎᑦᓯᒋᐊᒫᕐᓂᐊᓕᖅᖢᑕ recreation-ᑯᓐᓂᑦᑕᐅᖅ. ᑕᐃᒪ ᐱᔭᒃᓴᔪᐃᑦᑕᐅᖅ community hall-ᕗᑦ ᓯᓚ, ᐃᓛ ᐊᕙᓗᐊ paint-ᓚᐅᕋᑉᑎᒍ yellow-ᓚᐅᖅᓯᒪᒐᓗᐊᕐᒪᑦ ᑕᐃᑲ ᐱᐊᓂᙱᓐᓂᑰᒻᒪᑦ summer end-ᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑦ paint-ᑕᐅᓂᐊᖅ, like, ᐱᐅᔭᒻᒪᕐᓂᐊᓕᕐᒥᔪᒐᓗᐃᑦ summer students. ᐃᓐᓇ ᐃᖅᑲᐃᒐᒃᑯ, ᐱᙳᐊᕐᕕᔪᐊᖅᐳᑦ renovate-ᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑦ. ᐅᑉᓗᒥᐅᓕᖅᑐᖅ ᖃᓄᐃᓕᖅᐸᑭᐊᖅ? ᐅᒃᑯᐊᕐᕕᒃᓴᖃᓚᐅᖅᑐᒍᒐᓗᐊᖅ June, beginning of June, ᐱᓕᕆᐊᕆᔭᐅᓂᐊᓚᐅᕐᒪᑦ, but delay-ᒐᔭᒃᒪᑦ end of June ᐅᒃᑯᐊᕐᓂᐊᓕᖅ, July 1-ᒥ or beginning of July ᐱᒋᐊᓕᕐᓗᓂ community hall-ᙱᑦᑑᒐᔭᓐᓇᕐᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᐱᓕᕆᐊᕆᔭᐅᓂᐊᕐᒪᑦ ᑖᓐᓇ phase 3. So renovate-ᑕᐅᓂᐊᖅ ᓇᑎᔾᔪᐊᕗᒐᓗᐊᖅ. How long? ᖃᑉᓯ years-ᑭᐊᖅ ᓴᓇᔭᐅᓕᖅᑐᖅ? ᐃᓕᑦᓵᖅᑐᒍᓗᓂ. ᐄ, maybe 3, 4 years-ᖑᖅᑰᖅ ᐱᒋᐊᓕᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐅᔾᔨᕆᓚᐅᖅᓯᒪᒐᑉᑎᒍ ᓇᑎᔾᔪᐊᖅ ᑲᑕᒃᒪᑦ, like, ᐃᒪᖕᒧᑦ floor-ᖓ ᐊᓯᕈᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑦ ᑕᐃᑲ ᐱᒋᐊᕈᑎᒋᓚᐅᕋ ᑖᓐᓇ renovation-ᔪᐊᖅ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᐅᓯᕆᙱᑕᒻᓂ ᓱᓇᑭᐊᖅ ᐃᒃᑯᐊᓕ ᐊᐅᔭᑕᒫᑦ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕖᑦ ᓄᖅᑲᖓᓚᐅᕐᓇᕌᖓᑕ ᐊᐅᓚᑦᓯᐊᔪᕙᑦ ᑖᒃᑯᐊ summer camp-ᕋᓗᐃᑦ? ᐄ, ᐊᒥᓱᐸᓈᔪᓲᖑᒻᒪᑕ summer camp-ᑎᑦᓯᔪᑦ, I think there's literacy camp, Actua camp, Hamlet Whitney camp, and ᓱᓇᐃᒻᒪᒋᒻᓇ one more. ᐋᖅᑭᐅᒪᕝᕕᒃᑕᐅᖅ summer camp-ᑎᑦᓯᓲᖑᒻᒪᑕ, summer students-ᓂᒃᑕᐅᖅ ᐱᓲᖑᒻᒪᑕ. ᐊᒥᓱᐸᓈᔪᓲᖑᒻᒪᑕ. ᐃᓚᖏᑦ ᖃᐃᓗᑎᒃ, ᐃᓚᖏᑦ ᐃᑯᖓᓗᑎᒃ, ᐃᓚᖏᑦ ᑖᕗᖓᓗᑎᒃ, ᑕᐃ ᐊᐱᐅᔭᒥᐊᓲᖑᒻᒪᑦ. ᖃᐃᒍᐊᒥᐊᕌᖓᑕ they're welcome, ᐊᐅᓚᕋᐅᔭᒥᐊᓲᖅᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ three-ᖑᓪᓗᑕ ᐊᔾᔨᒌᙱᒻᒪᑕ. ᐊᑕᐅᓯᖅ ᖃᑉᓯᓂᒃ ᐃᓄᖃᔪᕙ? ᐃᓛ Hamlet, ᐃᓛ 10 years ᐱᓕᕆᓕᕋᒪ summer camp coordinator-ᓚᐅᖅᓯᒪᓪᓗᖓ, recreation-ᒦᖅᑳᖅᑎᓪᓗᖓ. We used to have like 50 to 100 kids, but most 150 kids-ᖑᓱᓚᐅᖅᑐᖅ only Hamlet summer camp-ᑎᑦᓯᓱᓚᐅᕐᒪᑦ. But within those couple years, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᕙᓪᓕᐊᓕᕐᒪᑕ, maybe 30 to 40 to 50 to 60, like, it differs. First week ᖃᔭᑦᓯᐊᒥᐊᓗᑎᒃ, or second week ᐊᓂᑦ ᑕᐃᑯᖓᓕᕐᓗᑎᒃ, like, we, like, open-ᓯᒪᐅᔭᒥᐊᓲᕋᑉᑕ. Competition-ᖑᙱᒻᒪᕐᓗᓂ. ᖃᐃᒍᐊᖅᑐᑦ ᖃᐃᑦᑕᕐᓂᐊᕐᒪᑕ. ᐃᑯᖓᕈᐊᖅᑐᑦ ᐃᑯᖓᓗᑎᒃ. So, ᐱᐅᔭᒥᐊᓗᑕ. Planning process ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᕐᓗᓂ 22-ᒥ ᑖᒃᑯᐊ summer students hire-ᓂᐊᕋᒃᑯ. ᑕᐃᒪ, ᐊᐱᕆᙱᒃᑯ ᐊᑯᓱᓕ. ᑕᐃᒃᑯᐊ hire-ᓈᕌᖓᑕ ᖃᑉᓯᕋᓗᒃ ᔪᕙ summer student. Recreation-ᒧᑦ 5-ᓂᐅᒃᑯᑦ ᐱᓈᖅᑐᒍᑦ, summer camp-ᒧᑦ 10-ᖑᕆᐊᖃᖅᖢᑎᒃ, two coordinator and ᐅᑯᐊ counselor-ᓈᖅ partner-ᕆᓗᑎᒃ 8-ᖑᓈᒻᒪᑕ. ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᐊᖑᑎᓪᓗ ᐊᕐᓇᓪᓗ 4, 4. So, and garage-ᒥᑦ ᐊᒻᒪ garage ᖃᐅᔨᒪᙱᓗᐊᕋᑉᑯ. But summer students-ᖃᕐᓂᐊᕐᒥᔪᒐᓗᐊᖅ. ᑕᐃᒪ, ᑕᒪᓐᓇ ᐅᒃᑯᐃᕌᖓᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᓄᐃᓐᓇᖅ ᐅᒃᑯᐃᖔᒪᔪᔪᖅ. ᐄ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᓄᑦ, ᐃᓛ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕌᖓᖅᑐᓄᑦ ᑕᐅᒃᑯᐃᖔᒪᖅ ᐅᖓ back to school. So, ᐊᒃᑑᒥᐊᕋᓗᐊᕈᕕᑦ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕌᖓᖅᑯᕕᑦ, or ᐊᐅᓪᓚᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᕈᕕᑦ, ᐊᔪᙱᒻᒫᖅᑐᖅ, ᐅᑎᕐᓂᐊᕈᕕᑦ, like. ᐃᓕᓐᓂᐊᕌᖓᖅᑐᓄᑦ. ᐄ, ᐊᐃᓛ ᑲᓐᓇᕐᒥᒃ ᓱᓇᒥᑭᐊᖅ ᐊᐱᕆᙱᑕᒻᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖅᓴᖃᖅᐱᑭᐊᖅ? ᐄ, Director of Community Development ᐱᓕᕆᒐᒪ ᑖᒃᑯᐊ recreation and drop-in and sports park, my priority, like, ᓱᓇᓗᒃᑖᓂᒃ ᓄᐃᑦᓯᒍᐊᕐᓇᖅᑐᔾᔪᒪᑦ ᐃᓄᖕᓄᑦ ᑐᕌᖓᔪᖕᓄᑦ, ᓄᑕᖅᑲᓄᑦ, ᐊᒃᑐᓄᑦ, elders, ᑕᐃᒪ fundings-ᓄᑦ apply-ᓱᖃᑉᑕ new fiscal year-ᖑᓪᓗᓂ, January. So, ᖃᑉᓯ fundings-ᓄᑦ ᑭᐊᖅ ᐊᖏᒐᐅᓯᒪᐸᓈᓕᕋᒪ ᑖᒃᑯᐊ fundings ᐱᒋᐊᕈᒪ within a couple months or in 2 weeks or ᑖᕋᓗ, plan-ᖃᐅᔭᖅᑕᖃᑉᑕ, recreation director-ᓗ, ᑖᒃᑯᐊ ᓄᐃᒍᒫᖅᑐᑦ drum making for youth, instructor-ᖃᕐᓗᑎᒃ, traditional drum making. Youth-ᓄᑦ ᑐᕌᖓᓂᐊᖅ, they're gonna make their own drum. Elder-ᑕᖃᕐᓗᓂ, like, to talk about, like, traditions, ᖃᖓᓴᔪᐊᒥ, like, ᓱᓇᐅᓚᐅᖅᐸᒃᑯ, like, ᓱᓇ, like, drum dancing, ᖃᓄᖅ, ᓱᓇᒧᑦ ᑐᕌᖓᓚᐅᕐᒪᖔᑦ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ elders voucher, ᐃᓛ taxi voucher apply-ᓚᐅᕐᒥᒐᒪᑦᑕᐅᖅ, ᐊᖏᒐᐅᓚᐅᕐᒪᑦ ᑕᐃᒪ elders 12-ᓂ ticket-ᓈᓂ ᐱᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑕ elders-ᓗᒃᑖᑦ 65 and over ᑐᓂᓚᐅᖅᖢᑎᒍᑦ, ᑕᐃᑲ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᑐᕈᑎᒃ, taxi-ᒃᑰᖓ, ᐃᓛ taxi-ᒃᑰᖅᐸᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᑐᓂᓗᓂᐅᒃ, ᑕᐃᓐᓇ ᐊᑭᓕᕐᓗᓂᐅᒃ. ᑖᓐᓇ ᐃᓛ ᐊᑐᒐᐅᓕᓚᐅᕐᒥᔪᖅ, ᐅᑭᐅᖅ ᐱᒋᐊᓚᐅᕐᒥᔪᖅ, ᑖᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐊᖏᒐᐅᓚᐅᕐᒥᔪᖅ, elders-ᓄᑦ ᑐᕌᖓᔪᖅ, meat package, like, ᓂᑉᑯ, ᖁᐊᖅ, ᐱᑉᓯ, traditional food, ᐱᒋᐊᕈᒫᕐᒥᖢᓂ ᑖᓐᓇ, maybe in the next couple weeks or in a few months. Like, ᐊᒥᓲᓗᐊᖅᑐᓂᒃ all at once, ᓄᐃᑦᓯᓂᓗᓱᐃᑦᑑᒐᑉᑕ, like, ᓈ, ᐅᓇ ᐱᓂᐊ ᑕᒫᓂ, ᐅᓇ ᑖᓐᓇ ᑖᕋᓗ. ᐊᕕᒃᑐᖅᓯᒪᒐᔮᒃᖢᒋᑦ ᐱᓂᓗᓱᖃᑉᑕ. ᑕᐃᒪ recreation-ᑯᑦ plan ᓄᐃᑎᑦᓯᒍᒫᕐᒥᔪᖅ ᑖᒃᑯᐊᓂ. One more, ᐃᓛ ᖃᑉᓯᔪᐃᒃᑲᓗᐊᖅ. But there's also ᖃᒧᑎᒃ making, miniature ᖃᒧᑎᒃ, not a full ᖃᒧᑎᒃ, 'cause last year, 18 or 16 footer ᖃᒧᑎᓕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑕᑦᑕᐅᖅ ᐊᖑᑎᑦ. ᐅᑯᐊ ᐊᖑᑎᑦ ᓇ youth, boys, ᑐᓱᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ᑖᓐᓇ recreation director-ᕗᑦ ᒪᑲᔮ ᓂᐱᓴ ᐅᖃᐅᑎᓪᓗᒍ. ᐅᓇ funding open-ᓯᒪᔪᖅ ᑕᕝᕗᖓ ᐆᑦᑐᕆᑦ ᐊᖑᑎᓄᑦ, like, ᖃᒧᑎᓕᐅᕐᓇᒥᒃ maybe, like, 4 foot, like, ᒥᑭᓛᓐᓈᒥᒃ ᓯᑐᕋᙳᐊᖅ or ᖃᒧᑎᙳᐊᕐᓇᒥᒃ. ᑕᐃᑲᑦᑕᐅᖅ ᐱᒋᐊᕈᒫᕐᒥᖢᓂ maybe in the fall. Recreation-ᑯᑦ ᐅᐊᕈᒫᕐᒥᔭ ᑖᓐᓇ. And recreation or drop-in ᐃᓛ ᑐᓂᒥᐊᓱᖃᒃᑭᑦ, like, ᐅᓇ program ᐊᐅᓚᖅᑎᑦᓈᕈᒃ plan-ᓗᑎᑦ ᐅᕙᓐᓄᑦ ᖃᓄᖅ ᐱᒋᐊᖅᑎᑦᓈᕈᒃ ᑕᕝᕙ, ᑮᓇᐅᔭᑦ ᐊᑐᑲᒃᑲᔪᐊᑕ. ᐅᖃᐅᑎᒑᖓᑉᑭᑦ plan-ᔪᓚᒫᖑᒻᒪᑕ. ᑖᓐᓇᑦᑕᐅᖅ one more sewing program for youth girls to make ᖃᓕᕈᐊᖅ. So, ᑕᐃᒪᔪᓈᖅᖢᑎᒃ programs. ᖁᕕᐊᓇᖅ, ᖁᕕᐊᓇᖅ, ᖁᕕᐊᓱᒃᑎᑦᑎᓪᓗᓂ recreation-ᒦᓚᐅᖅᖢᖓᓗ. ᖁᕕᐊᒋᑦᑎᐊᒻᒪᓚᐅᕋᒃᑯ, ᐅᐊᔾᔭᐃᑦᑕᒻᒫᖅᖢᑕ, ᐱᙳᐊᖅᑎᑦᑎᑦᑕᒻᒫᖅᖢᑕ, ᖁᕕᐊᓱᒃᑎᑦᑎᑦᑕᒻᒫᖅᖢᑕ, ᓂᕆᑎᑦᑎᑦᑕᒻᒫᖅᖢᑕ. Open-ᖑᒻᒪᖅ ᖃᑉᑕ. Right to soup days, movie nights with popcorn, or tournaments, mini tournaments. ᐱᓗᕿᐅᔭᒻᒪᖅ ᖃᒻᒪᑕ. ᑖᓐᓇᑦᑕᐅᖅ this summer, sports park-ᒥ ᓵᒥ ᐊᖕᓈᓚ ᐅᐊᑦᑎᒍᒫᕐᒥᖢᓂ tournaments, Facebook-ᒦᓚᓂᒃᑐᑦ. Softball tournament, soccer tournament, or 3-on-3 basketball. Oh, ᓇᐅᒃ ᒪᒃᑲᔮᓕ, ᐳᐃᒍᐸᐅᓚᒃᑲᒪ. ᒪᒃᑲᔮᓂ ᐱᓴ ᐅᐊᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ soccer tournament, softball tournament, 3-on-3 basketball. ᑖᒃᑯᐊᒐᓗᐊᖅ ᐱᒋᐊᕐᓇᕐᒥᓪᓗᑎᒃ throughout the summer, right until September-ᒧᑦ. ᖁᕕᐊᓇᐅᔭᒻᒪᓱᖅᑐᖅ. ᖁᕕᐊᓇᖅ, recreation-ᑯᑦ. ᖁᕕᐊᓇᖅ. ᐃᓐᓇᑕᐅᖅ tournament ᐊᑕᓇᕐᒥᔪᖅ ball hockey or ᐊᔾᔭᒃᑯᑦ? ᐊᔾᔭᒃᑯᑦ, ᑖᓐᓇ ball hockey-ᓚᒐᐅᔪᖅ. ᑕᐃᒪ post-ᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅᑰᖅ Pierre Ikakhik ᐅᐊᑦᑎ ᖃᒻᒪ ᑕᑉᐸᓂ. ᖃᑉᓯ annual ball hockey tournament-ᓇᕐᒥᔪᖅ arena-ᑉᑎᖕᓂ. But ᑖᓐᓇ ᐊᔾᔭᒃᑰᕐᒥᒻᒪᑦ. ᑕᐃᒪ ᐱᓕᕆᒋᐊᓕᕋᕕᓪᓗᑦᑖᖅ ᑕᑉᐸᓂ ᓱᓇ ᖁᕕᐊᒋᓯᒪᕕᐅᒃ? ᓇᒥ ᓱᓗᔪᐃᑦ ᒪᑦᓈᒐᐅᓪᓗᓂ ᖁᕕᐊᓇᕆᓪᓚᕆ, like, ᒪᑦᓈᒐᐅᓪᓗᓂ from ᓄᑕᕋᒐᔭᓐᓇ, like, ᑕᑯᔭᐅᒥᐊᕌᖓᑉᑕ, like, hug-ᓱᖕᒪᑕ, ᓇᒡᓕᖕᓇᕆᒃ. And ᐊᐱᕆᓗᑎᑦ ᓇᒥᒥᐊᖅ ᑕᑯᔭᐅᒍᒪ, "ᓱᓇᓛᖅᐱᑕ? ᓲᖅ work-ᒦᙱᑉᐱᑦ?" ᐅᖃᖅᑎᐅᓯᓐᓇᒍ 8:30 to 5 ᐱᓕᕆᓱᖅᑐᖓ, but, like, big celebrations-ᒑᖓᑕ ᐱᓕᕆᓱᖅᑐᖓ with the whole team. Elders-ᑕᐅᖅ, they make you feel, like, really important. Like, even small little ᒪᑦᓇ ᑕᒫᓂ, ᐊᓂᑎᓚᐅᕋᑉᑎᒍ, ᓂᕆᑎᓚᐅᕋᑉᑎᒍ, ᖁᕕᐊᓗᒃᑎᑦ ᑕᒐᓗ. Like, impact-ᑕᒫᖕᓇᕐᒪᑦ recreation-ᒦᑎᓪᓗᖓ. And ᑕᒐᓗ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᓪᓗᓂ, you wanna do something more, like, make something happen. Like, it just makes me feel, ᐃᓛ ᑕᒪᑉᑕᓗᑦᑖᖅ recreation crew-ᑎᒍᑦ, ᑕᒪᑉᑕᓗᑦᑖᖅ, like, ᐊᑦᑐᒐᐅᓐᓇᕐᒪᑦ. Even from little kids to adults to elders. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓕᕆᐊᕆᔪᔭᓯ ᐃᓄᖕᓄᒥᐊᓗᑦᑖᖅ ᐅᒃᑯᐃᖓᔪᔪᖅ? ᐄ, like, events-ᑲᓗᐃᑦ. ᑕᐃᒪ Canada Day and Nunavut Day, July-ᖑᓕᖅ, ᐃᓛ July-ᒥ ᐱᒋᐊᕐᓇᕐᒥᓪᓗᑎᒃ ᑕᐃᑯᖓᑦᑕᐅᖅ plan-ᓕᕋᑉᑕ. ᑭᑐᓗᑦᑖᓄᑦ open-ᓯᒪᔪᔪᑦ ᑖᓐᓇ. ᑭᑐᓗᑦᑖᑦ are welcome and all ages ᐱᙳᐊᕈᑦ. ᐃᓐᓇᓕ ᐊᐱᕆᒍᐊᓚᐅᒐᕋ. ᓱᓇᓕ ᐊᖏᓂᖅᐹᖑᓯᒪᕙ event ᐱᓯᒪᔭᓐ or? Maybe, I think Square Dance Showdown. ᐃᓛ, I think we were the first one to start that big event, Square Dance Showdown. ᐃᓛ, I could be wrong, but they are the biggest, 2 days ᐱᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑦ with lots of planning, with lots of volunteers, with recreation staff working, like, ᐊᖏᒻᒪᒃᑯᓐᓂᑦᑐᐊᓱᖕᒪᑕ. ᑕᐃᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐊᔪᙱᓛᑦ, like, ᐱᖁᔨᒥᐊᕈᒪ ᐱᓗᑎᑦ, ᐅᓇ ᐱᒋᐊᓕᒃ, ᐅᓇᑦᑕᐅᖅ ᐃᑲᔪᓛᖅᐱᑦ, like, ᑕᒐᓗ ᑲᒪᒋᔭᐅᓪᓗᓂ, and with the help of them, we always have successful events. Teen Square Dance ᒧᒥᙳᐊᖅ ᑕᒫᓂ ᐊᕐᕕᐊᓂ ᐱᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᔾᔭᒥ ᓄᓇᓕᖕᓂ ᑎᑭᔪᖃᓚᐅᖅᓯᒪᕙ? ᐱᒋᐊᖅᑎᓚᐅᖅᓯᒪᖅᑰᒐᕗᑦ ᖃᖓᓪᓘᓐᓃᑦᑭᐊᖅ drop-in-ᒥᐅᖅᑰᖅ ᐱᓕᕆᑎᓪᓗᖓ ᑖᓐᓇ plan-ᓚ or ᐊᒪᐃ ᐊᐅᓚᔨᙱᒥᐊᓕᖅᑐᖓ ᖃᑉᓯᔭᓱᐊᑭᐊᖅ recreation-ᒦᓚᐅᖅᖢᖓ last year, Director of Community Development-ᖑᖅᖢᖓ, but ᐊᒥᓲᓛᕐᓂᒃ ᐱᑎᑦᓯᓯᒪᔪᒍᑦ, what, like, what ᐱᑎᑦᓯᓯᒪᔪᒍᑦ, but ᐊᐅᓚᔨᙱᓗᕿᒥᐊᓕᖅᑐᔪᔪᖓ. ᓱᓇᕋᓗᒃᑲᓐᓂᖅᑕᐅᖅᑭᐊᖅ updates or ᐃᒃᑯᐊᓕ ᖃᐅᔨᒪᒐᔭᖅᐱᐅᒃ gas station or ᓱᓇᑭᐊᖅ new ᐊᖅᑯᑎ or ᐊᔾᔭᒧᑦᑕᐅᖅ ᐱᓕᕆᐊᕆᔭᐅᔪᖅ? ᐊᔾᔭᒧᑦᑕᐅᖅ. ᐃᓛ ᑐᓴᐅᒪᔭᕋᐅᒐᓗᐊᖅ, but ᐊᔾᔭᒧᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᐱᓕᕆᐊᕆᔭᐅᒻᒪᑦ. My job description, it's only basically recreation department, drop-in, gym supervisor, sports park, and events. ᑕᒪᒃᑯᐊᕋᓗᐃᑦ ᐊᑐᒎᒍᐊᕋᓗᒃᑳᖓᑕ weddings-ᖃᓗᖕᓄᑦ or special occasions ᐅᒃᑯᐃᖅᓯᒪᔪᔪᖅ. ᐊᑐᒎᒍᐊᕋ. ᐄ, ᑖᓐᓇ our reception ᕼᐋᒻᓕᒃᑯᓐᓂ, ᑖᓐᓇ ᐅᐊᓱᖕᒪᒍ book-ᒍᐊᕌᖓᑕ either for wedding or fundraising committee to host dance ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ, reception-ᕗᑦ ᐅᐊᓱᖕᒪᒍ book-ᒍᐊᕈᕕᑦ, book-ᓗᑎᑦ, and first, like, payment-ᒥᑦ ᐱᒻᒪᕌᖓᑕ, that's yours, like, ᐊᖅᑲᖅᑳᐅᓇᔪᖅᑐᑎᑦ this day, that day, but teen dance-ᖃᓗᖕᓄᑦ only special occasions-ᓄᑦ ᐊᑐᓱᓕᖅᖢᓂ, like, for example, fundraising, like, fundraise-ᒍᐊᕈᒪ for, like, for example, Cod and Sculpin Derby-ᑎᑦᓯᓚᐅᕋᑦᑕ, but ᑕ fundraise, like, fundraise-ᒍᐊᖅᖢᓂ ᐊᖏᒑᓐᓇᐸᓈᖅᑐᖅ. ᑕᐃᒪ, ᓱᓇᑭᐊᖅ ᖃᐅᔨᕆᙱᑕᒻᓂᒃ ᐅᒃᑯᐃᖅᓯᒪᒻᒪᖅᐸ, maybe ᐊᐱᕆᙱᑕᒻᓂᒃ ᓱᓕ? Maybe just an update that there's gonna be lots of programs happening throughout the next couple months. ᐄ, ᑖᒃᑯᐊᓗᐊᓐ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᓂᖅᑰᕋᑉᑭᑦ. ᑖᒃᑯᐊ under my department. ᓱᓇᓕ, like, most felt successful event ᓇᓕᐊᖑᓯᒪᕙ? I think every, like, the most successful fun event, like, it's always gonna be dealing with elders. ᖁᕕᐊᓱᑯᓛᖑᒻᒪᑕ, that's always, like, my number one. So, like, every event that we host, that we do, that we're involved with, they're all successful. Like, ᖁᕕᐊᓱᒃᑎᑦᑎᓪᓗᓂ, ᖁᕕᐊᓇᓪᓚᕆᖕᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊ recreation-ᑯᑦ ᐊᔪᙱᑦᑐᔫᒻᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᓛᒻᒫᖑᓪᓗᑎᒃ. ᐃᓄᓕᕆᓂᕐᒥᒃ ᐊᔪᙱᓛᒻᒫᖑᓪᓗᑎᒃ. Like, every event successful-ᓂᕋᒻᒫᕐᓇᐃᒐᕋ, 'cause they are. ᐃᓐᓇᑕᐅᖅ ᐊᐱᕆᒑᕐᓂᐊᓚᐅᒐᕋ, ᑕᒪᒃᑯᐊᕋᓗᐃᑦ ᐃᓐᓇᕆᔭᑉᑎᓐᓄᑦ ᐊᐅᓚᕐᓂᐊᖅᑐᖅ. ᐅᑭᐅᑕᒫᑦ ᐊᐅᓚᕋᐅᔭᕐᓂᐊᖅᐸᑦ or ᖃᓄᖅ, ᓄᖅᑲᖅᑕᐅᔭᕐᓗᓂ ᐅᑯᐊ movie night-ᖃᓗᐃᑦ, sewing, ᐊᔾᔨᒌᙱᑑᒻᒪᑕ ᖃᓄᖅ ᐊᐅᓚᕋᐅᔭᒻᒪᕐᓇ? ᐄ, ᐊᐅᓚᕋᐅᔭᒻᒪᕐᓇ, but ᐅᑯᐊ program-ᒋᔭᕗᑦ sewing proposal-ᓚᐅᖅᖢᓂ, our plan-ᓗᑦᑕ ᐃᓕᓱᖃᑉᑎᒍ. So, 4 weeks, ᐃᓛ, for example, if I am to do sewing program, intro-ᒥ, not intro, but description-ᒥ ᑐᓂᓯᒐᖃᓱᖃᑉᑕ. Like, 4 weeks-ᒪᒃᑯᓇ, this how many, ᐃᓛ first week-ᒥ 10, second week-ᒥ 10, ᑕᐃᒃᑯᐊᓗ ᐱᐅᔭᒻᒪᖃᑦᑕ. But ᐃᓛ ᐱᕝᕕᖃᓕᖅᐸᑦ ᑖᓐᓇ program concentrate-ᓕᕐᓗᑕ advertise-ᒐᖃᓱᖕᒥᒻᒪᑦ, like radio-ᑯᒐᖃᓱᖕᒥᒻᒪᑦ, ᐱᐅᔭᓐᓇᕈᒫᕐᒥᔪᖅ ᖃᓚ, but, like, ᓄᐃᓐᓇᓕᖅᑲᐃ, ᓄᐃ. ᑖᒃᑯᐊ planning-ᖃᓗᒃᑕᕼᐃ, ᐃᓕᑦᓵᖅᑐᖃᓗᒃᑐᑦ age category-ᑯᔪᔪᖅ or ᐃᓄᖕᓄᑦ ᐅᒃᑯᐃᖔᒥᐊᖅ? Age category-ᑯᓪᓗ, like, so ᐅᐃᓐ ᑖᓐᓇ youth-ᖑᓂᒃ, but ᑖᓐᓇ planning-ᓈᓕᖅᑲᐃ.